Tuhan Allah kirim datang Dia pung Roh Barisi. Satu kali, Yesus ada bakumpul deng Dia pung utusan dong di Gunung Saitun. Dia kasi parenta sang dong bilang, "Inga, dolu Yohanis sarani orang pake aer sa. Ma sakarang bosong musti tunggu barapa hari lai, te Tuhan mo bekin lebe hebat kasi bosong, tagal Dia mo kasi Dia pung Roh yang Barisi sang bosong. Jadi bosong jang jalan kasi tenga ini kota Yerusalem dolo. Ma bosong tunggu di sini sampe Beta pung Bapa kasi Dia pung Roh sang bosong, sama ke Dia su parná janji tu, deng Beta ju kasi tau sang bosong bagitu." Waktu Yesus ada bakumpul deng Dia pung utusan dong, ju dong tanya sang Dia bilang, "Bapa, botong mo tanya bagini. Bapa tantu inga dolu-dolu waktu negara Israel parenta dia pung diri. Na, sakarang Bapa su mo kasi bebas sang kotong dari orang laen pung parenta, ko kotong musti tunggu waktu yang laen?" Ais Yesus manyao bilang, "Bosong sonde usa cari tau dia pung waktu. Cuma Beta pung Bapa sa yang ada hak ator dia pung waktu. Ma nanti, kalo Tuhan Allah pung Roh yang Barisi su datang maso sang bosong, baru bosong dapa kuasa. Ais bosong musti pi kasi tau samua orang soal Beta. Kasi tau orang-orang di kota Yerusalem, deng di samua kampong di propinsi Yudea deng propinsi Samaria, tarús sampe ini dunya pung huk-huk." Omong abis bagitu, ju Yesus taꞌangka nae pi langit di dong pung muka. Dia taꞌangka sampe awan tutu ame sang Dia, ais dong sonde dapa lia sang Dia lai. Waktu dong masi lia pi langit, takuju sa ada dua orang su badiri di dong pung sablá deng pake pakean puti barisi. Itu dua orang omong bilang, "Woi, orang Galilea dong! Akurang ko bosong masi tanganga bodo lia pi langit? Tadi bosong su lia deng bosong pung mata biji sandiri, Yesus taꞌangka nae pi langit sampe awan tutu ame sang Dia. Bosong lia Dia nae karmana, nanti Dia ju turun kambali bagitu." Ais itu, ju Yesus pung utusan dong turun dari Gunung Saitun, kambali pi kota Yerusalem. Itu gunung pung jao dari kota kira-kira ada 1 kilo. Pas deng orang Yahudi dong pung hari bae yang dong subu bilang hari Pentakosta, samua orang yang iko sang Tuhan Yesus ada bakumpul di satu ruma. Takuju sa, dong dengar ada bunyi datang dari langit sama ke angin tofan. Itu bunyi talalu bésar, sampe orang dong di situ sonde bisa dapa dengar orang laen pung suara lai. Ais ju dong dapa lia ke ada api manyala tabagi-bagi pi atas dong satu-satu. Ju dong samua takaná Tuhan Allah pung Roh. Ais dong mulai baꞌomong pake orang laen dong pung bahasa macam-macam, iko apa yang Roh kasi sang dong ko omong. Itu waktu ada banya orang Yahudi dari macam-macam negrí di anteru dunya datang bakumpul di Yerusalem. Dong pung hati rindu iko sang Tuhan Allah. Waktu dong dapa dengar itu bunyi, ju dong datang makarubu di itu tampa. Dong satu-satu dapa dengar dia pung bahasa sandiri dari Tuhan Yesus pung orang dong pung mulu. Andia ko dong taheran-heran. Dong samua tanganga, ju dong omong bilang, "Ini orang yang baꞌomong dong ni, dong samua orang Galilea. Ma karmana ko kotong dengar dong bisa omong pake kotong satu-satu pung bahasa negrí sandiri? Kotong ni datang dari propinsi Partia, Media, Elam, Mesopotamia, Yudea, Kapadokia, Pontus, Asia, Frigia, Pamfilia, Masir, dari Libia deka deng kota Kirene. Ada juga kotong saparu yang datang dari kota Roma. Ada lai yang datang dari pulo Kreta deng dari tana Arab. Kotong saparu orang Yahudi, deng ada orang dari suku bangsa laen yang su maso agama Yahudi ju. Kotong samua dapa dengar ini orang dong omong pake kotong pung bahasa satu-satu, soal hal-hal yang luar biasa yang Tuhan Allah su bekin. Awi, kotong heran mamati na!" Dong samua tanganga, ko dong batanya satu deng satu bilang, "Karmana ko bisa jadi bagitu, e? Dia pung arti apa tu?" Ma ada orang laen yang olok-olok sang dong. Itu orang dong bilang, "We, jang toe sang dong. Ke dong tu ada mabok barat na." Di situ ada Petrus deng Tuhan Yesus pung 11 utusan laen dong. Ais dia maju pi muka ko angka omong kasi itu orang banya dong yang ada makarubu di situ. Dia omong kuat-kuat bilang, "Bapa-bapa, mama-mama, deng sodara-sodara dong samua. Bosong yang orang Yahudi, deng bosong yang datang tenga di ini kota Yerusalem, pasang talinga babae ko dengar beta pung omong ni. Te ada hal panting yang beta mo kasi tau sang bosong samua. Bosong jang kira ini orang dong ada mabok. Sonde mungkin bagitu. Inga, te sonde ada orang yang minum mabok papagi hari, apalai sakarang baru jam 9. Bosong dengar ini orang dong baomong pake bosong satu-satu pung bahasa. Yang batul bagini: itu waktu Tuhan Allah su kasi tau memang ini hal pake Dia pung jubir Yoel bilang, Tuhan Allah omong bilang, nanti kalo hari-hari su mo abis, Beta mo po'a kasi Beta pung Roh pi samua orang. Bosong pung ana nyong dong, deng bosong pung ana nona dong, nanti Beta pake jadi Beta pung jubir. Bosong pung ana muda dong, nanti dapa lia apa yang Beta mo kasi tunju sang dong. Deng bosong pung orang tua dong, nanti dapa mimpi apa yang Beta mo kasi lia sang dong. Itu tu yang dolu Yoel su tulis. Na, sodara-sodara orang Israel dong, bosong pasang talinga ko dengar apa yang beta mo omong sakarang. Tuhan Allah su tunju ame sang Yesus orang Nasaret tu. Botong su tau bilang, itu batul. Tagal botong su lia sandiri Tuhan Allah pake Yesus ko bekin tanda-tanda heran deng hal-hal luar biasa. Bosong ju su tau ini hal, tagal Yesus su bekin itu tanda heran dong di bosong pung teng-tenga. Ma bosong bunu bekin mati sang Dia, andia bosong pi buju orang jahat ko dong paku sang Dia di kayu palang. Padahal Tuhan Allah su tau itu samua dari dolu-dolu, yang memang pas deng Dia pung rancana. Memang bosong bekin bagitu sampe Dia su mati batul. Ma Tuhan Allah sonde mau ko Yesus mati tarus. Andia ko Tuhan buka kasi lapas sang Dia dari mati pung kuasa, deng kasi idop kambali sang Dia. Te mati pung kuasa sonde bisa ontong sang Dia na. Andia ko samua orang Israel musti tau batul-batul soal itu Yesus yang bosong su paku bekin mati di kayu palang. Dia tu Kristus yang Tuhan Allah su pili memang dari dolu. Deng Dia yang hak parenta sang kotong ju." Dengar bagitu, ju orang dong pung hati tatusuk memang. Ju dong tanya sang Petrus deng utusan laen dong bilang, "Bu dong, ais botong musti bekin apa lai?" Ju Petrus manyao bilang, "Bosong satu-satu musti kasi tenga bosong pung dosa-dosa dong, deng bosong pung sala-sala dong samua, ko iko kambali sang Tuhan. Ais itu, bosong musti minta ko dapa sarani, ko jadi tanda bilang bosong su bale iko Yesus Kristus pung jalan idop. Itu ju jadi tanda bilang Tuhan su hapus buang bosong pung sala-sala dong. Ais bosong ju dapa Tuhan Allah pung Roh yang Barisi. Te Tuhan Allah su janji memang itu hal kasi sang samua orang yang maso jadi Dia pung orang. Deng bagitu, Dia pung janji tu kasi sang bosong deng bosong pung turunan. Dia ju janji kasi orang laen dong." Petrus masi omong panjang lebar sang dong bagitu, ko kasi tau sang dong bilang, "Sakarang banya orang su serong dari jalan idop yang batul. Andia ko bosong musti ati-ati, ko bosong jang iko orang jahat dong pung jalan. Ma bosong musti iko Tuhan Allah pung jalan lurus sa. Deng bagitu, bosong dapa salamat ko idop tarus deng Dia." Ais ju itu orang banya dong tarima Petrus pung omong kasi sang dong. Ju dong maso iko Yesus pung jalan idop, deng dong minta ko sarani sang dong. Itu hari ju ada 3.000 orang yang maso bagabung deng Yesus pung orang dong. Dong suka bakumpul sama-sama deng orang laen yang iko Yesus. Deng dong bae-bae satu deng satu. Tiap-tiap hari dong rajin dengar Tuhan Yesus pung utusan dong pung ajaran. Dong suka sambayang sama-sama, deng dong ju suka makan sama-sama.